Dove sito stà tuto sto tempo, Giuseppe? Te sito sposà sensa dirme gnente, vergognoso? No, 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 no. Che te la fasea la busta, seto. Che l'è tri quatro ani che meto via i schei e li scondo soto al baratolo del sal groso. Ma non dirlo in televisione. Go na paura che me vegna rento i ladri, me porta via, appunto, tuti i 35 euro che t'ò meso via de la busta. Vabbè, potevi anche dirlo, allora va bene così, guarda. Crómpate quel che te vol. Beh, proprio, guarda, ma proprio. E dove avìo fato el pranzo de nose? Sìo tornà a Erbezo? Te ricordito che andaimo su de domenica a bonora co la 600 de to sio, che no versaimo mai i finestrini! Mai, mai. Che gh'era un caldo che te te stofegai! Eco. Che te gavei le braghete curte e te se tacava la pele del sotocosia sui sentarini. Che quando che te smontai te sentei un rumor come quando te stacavi i adesivi de l'STP dal KTM. E naimo a catar el poro Ennio Finferlo, te lo ricordi? No, scusa, chi è Ennio Finferlo? Ennio Finferlo! Dai, i le ciamava così parché el disea che l'era un esperto a andar a fonghi. No'l ghe vedea gnanca da qua a un metro. E el te riconosea solo quando che te ghe seri visin. Sì, che andava a funghi. Sì. Eh, ma l'è stà un atimo. E cosa è successo? L'avea apena finì de magnar el risoto coi fonghi. L'à sentù un rumor nel giardin. L'è nà fora da la porta e bram! Le so ultime parole l'è stà: "Eh, ciao Bruno, com'ela?" Ma perché? Cioè, i funghi che ha raccolto erano... Ma che i funghi? Ah, erano velenosi. El ga batù la spala a un orso bruno. Ma el se n'à incorto quando che el l'avea a un metro. Oddio. L'orso bruno. Pensavamo che coi funghi si fosse sbagliato, diciamo così. E pensava che fose el so amigo Bruno, che fatalità, i le ciamava orso, parché el gavea na testa de cavei neri. Sì, anche l'orso. Risi! Fisi! E che el gavea sempre sto giuboto de pelicia nera! Anche, anche. Risi! Pure quel. E el parea un orso bruno, el parea. Ho capito, che riso. Eh, vabbè, insomma, te ricordi quando te piasea nar nel boscheto a far le cache? Sì, no, ma proprio. E te piasea dopo catar su le pigne. Quante pigne che te portai a casa e quante cache che t'è fate in casa. Sì, ma adesso... Che na olta te si tornà e to sio l'à meso la man rento la sporta par tirar fora le pigne Invece? e no gh'era mia solo quele rento. No, no, no. Funghi, eh! Ah, i funghi, sì, sì. Che el poro Ennio l'à dito: "Boni finferli, stasera femo el risoto." Che t'à strabenedìo, go dito. Alora, pensa po' el pomo che l'à smorsegà Biancaneve, che i funghi lì. Maria Vergine.